ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ་རང་ཡུལ་མོ་གི་ཆོས་ལོབས་ས་གི་ YouTube channel ནང་ལ་ཕེབས་གནང་རྒྱུ་གི་གཉེན་ཚན་ཉེ་བ་ཐམས་ཅད་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་མེ་དེ་ཞུ་ཡི། འོ་ལེ་དེ་རིང་འདི་ལ་ཅི་ལོབས་ཀེན་མ་སེ་མ་ན། འོ་ལེ་འདོགས་ཅན་བཞི་མེ་དེ་འོང་གོ་བ། འོ་ལེ་དང་ཤོས་དེ་ཡ་བཏགས་ཨིན་པ། དེ་ཡང་ལོབས་སིན་སིན། གཉིས་པ་དེ་ལ་བཏགས་ཨིན་ངེ། དེ་ཡང་ལོབས་སིན་སིན། གསུམ་པ་དེ་ར་བཏགས་ཨིན་ངེ། དེ་ཡང་ལོབས་སིན་སིན། འོ་ལེ་དེ་རིང་འདི་བཞི་པ་དེ་ཝ་བཏགས་ཨིན་པ། འོ་ལེ་དེའི་སྐོར་ལ་འོ་ལེ་རྒྱས་ཤིང་རྒྱས་པ་བེ་དེ་ཞུ་མེ་དེ་ཞུ་ཡི། འོ་ལེ་ཝ་བཏགས་ 12 མེ་དེ་འོང་གོ་བ། འོ་ལེ་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཡིན་མ་སེ་མ་ན། 12 subscribed letter མ་འོ་བ། འོ་ལེ་ད་ཝ་བཏགས་ 12 འདི་གང་འདི་གང་འདི་ཨིན་པ་མ་ན། ཀ་ཝ་ཟུར་ཀྭ། ཁ་ཝ་ཟུར་ཁྭ། ག་ཝ་ཟུར་གྭ། ཉ་ཝ་ཟུར་ཉྭ། ཏ་ཝ་ཟུར་ཏྭ། ད་ཝ་ཟུར་དྭ། ཚ་ཝ་ཟུར་ཚྭ། ཛ་ཝ་ཟུར་ཛྭ། ཞ་ཝ་ཟུར་ཞྭ། ཟ་ཝ་ཟུར་ཟྭ། ར་ཝ་ཟུར་རྭ། ས་ཝ་ཟུར་སྭ། འོ་ལེ་ད་འདི་ 12 འདི་ལ་འོ་ལེ་ཝ་བཏགས་ 12 མ་འོ་བ། ད་ཝ་བཏགས་ 12 འདི་འོ་ལེ་ད་གསལ་བྱེད་ 30 ནང་ནེ་གང་འདི་གང་འདི་ལ་སྦྱོར་ཀེན་མ་སེ་མ་ན། ཀ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཁ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ག་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཉ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཏ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ད་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཚ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཛ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཞ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ཟ་ལ་སྦྱོར་ཀེན། ས་ལ་སྦྱོར་ཀེན་ན་ན། འོ་ལེ་ད་འདི་ཡི་གེ་ 12 ལ་འོ་ལེ་ཝ་བཏགས་སྦྱོར་གོ་བ། འོ་ལེ་འདི་འོ་རང་དྲང་བེ་ལེ་འོ་ལེ་ས་ཝ་ཟུར་སྭ་མ་འོ་བ། ཅི་མ་ཝ་ཟུར་མ་འདི་རྒྱུ་མཚན་ཅི་མ་འདི་ཡི་གེ་འདི་ལ་ཝ་ཨིན་ངེ། ད་འདི་ཡི་གེ་གི་ཟུར་འདི་ད་ཡི་གེ་འདི་ 12 ཀྱི་གཙོ་ལ་སྦྱར་ཏེ་ཨིན་ན་ལེ། ཟུར་འདི་ན་ཟུར་མ་འདི་འོ་ལེ་ཕི་མ་འདི་གཙོ་འདི་ཕི་མ་ཅིག་སྦྱར་དོ་ལེ། འདི་འདི་ཝ་ཨིན་མ་འདི་ཡི་གེ་འདི་འོ་ལེ་ད་འདི་འདི་ཡི་གེ་གི་གཙོ་ཟུར་འདི་མོ་འདི་འོ་ལེ་སྦྱར་ཏེ་ཨིན། འདི་གཙོ་ལ་ཛ་མ་ཏེ་དང་ལེ། འོ་འདི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ་ཏེ་འོ་ལེ་དེ་ལ་དྲང་བེ་ལེ་ཝ་ཟུར་ཝ་ཟུར་མ་འོ་བ། ད་ཝ་གི་ཟུར་ཕི་མ་ཅིག་འདི་སྦྱར་ཏེ་ཡི་གེ་རྒྱུ་མཚན་ཏེ་ཏེ་ཝ་ཟུར་མ་འོ་ཀེན། འོ་ལེ་ད་འདི་འདི་ཝ་བཏགས་ 12 ཨིན་པ། འོ་ལེ་འདི་འདི་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དང་མེ་དེ་ཞུ་ཡི། འོ་ལེ་ད་འདི་སྟེང་འདི་ལ་ཅི་ཡོད་སེ་མ་ན། འོ་ལེ་ད་ཚིག་གི་དོན་མེ་བ་འོ་བ། ཚིག་གི་དོན་མ་འདི་ meaning of words མ་ཨིང་ལིཤ་ལ། འོ་ལེ་ད་འདི་ཝ་བཏགས་ 12 འདི་འོ་ལེ་ད་ཚིག་གི་དོན་དག་ཅི་ཉིད་སྟེང་འོ་བ། འོ་ལེ་འདི་འདི་ད་ཡང་འདི་ལ་འོ་ལེ་ད་དང་ཤོས་འདི་ལ་འོ་ལེ་ཀ་ཡོད་པ། འོ་ལེ་ཀ་ཝ་ཟུར་ཀྭ། ཡ་འགྲེང་བུ་ཡེ། ཀྭ་ཡེ། ཀྭ་ཡེ་མ་ཡི་དོན་དག་ཅི་ཨིན་སེ་མ་ན། འོ་ལེ་ད་ཡ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ calling someone who is same age or younger than you མ་འོ་བ། ད་འདི་འདི་ད་སྐད་བཏང་རྒྱུ་ཨིན་པ། སུ་ལ་སྐད་བཏང་རྒྱུ་ཨིན་མ་ན། ད་འོ་རང་ལོ་འོ་ལེ་ང་རང་འདྲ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 ་བ་ར་བར་གྱི་ལོ་དང་འོ་ང་ལ་མེ་དེ་ཕི་མ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་ཀྭ་ཡེ་མེ་དེ་སྐད་བཏང་ཨིན་པ། ད་ང་ལ་མེ་དེ་ཆེན་པོ་ང་ལ་མེ་དེ་འོ་ལེ་ད་ལོ་ཆེན་པོ་ཡ་ལ་འོ་འདི་འདི་མ་ཞིམ་ཡོང་ཨིན་པ། འོ་འདི་འདི་ཀྭ་ཡེ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་སྐད་བཏང་རྒྱུ། འོ་ལེ་འདི་སྟེང་ལ་ཅི་ཡོད་སེ་མ་ན་འོ་ལེ། ཁ་ཝ་ཟུར་ཁྭ། ཏ། ཁྭ་ཏ་མ་འོ་བ། ད་ཁྭ་ཏ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་སེ་མ་ན། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ crow མ་འོ་དེ་ལེ། ད་འོ་རང་ཡུལ་གྱི་གཏམ་ལ་ཅི་མ་འོ་སེ་མ་ན། ད་འོ་རང་ཇ་རོ་ཇ་རོ་མ་འོ་ལེ། ཇ་རོ་མ་འོ་བ་འདི་ལ་ཁྭ་ཏ་མ་འདི་འོ་ལེ་ཡུལ་མོ་གི་སྐད་ཀྱི་ཇ་རོ་མ་འོ་བ། འོ་འདི་ཨིན་པ། ཇ་རོ། ཁྭ་ཏ། ཁྭ་ཏ། འོ་ལེ་འདི་སྟེང་ལ་ཅི་ཡོད་སེ་མ་ན། ག་ཝ་ཟུར་གྭ། པ། གྭ་པ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་གྭ་པ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་སེ་མ་ན། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ white fur on forehead མ་འོ་བ། ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོང་ང་ལེ་བ་ལང་དང་ལང་གོ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་མགོ་ལ་སྤུ་དཀར་པོ་ཨེ་ཀྱང་འདི་ལ་འོ་ལེ་གྭ་པ་གྭ་པ་མ་ན་ལེ། གྭ་པ་མ་འདི། འོ་ལེ་འདི་སྟེང་ལ་འོ་ལེ་ཅི་ཡོད་སེ་མ་ན། ཉ་ཝ་ཟུར་ཉྭ་མ་འོ་བ། ཉ་ཝ་ཟུར་ཉྭ་མ་འདི་དོན་དག་ཅི་ཨིན་སེ་མ་ན། ད་འོ་རང་རྐང་པ་ལ་ཉྭ་འོང་ཡ་ལེ། དེ་རིང་ནི་ཉྭ་ལངས་དེ་ནི་འགྲོ་བ་མི་ཁུག་ཏུ་ཁུག་ཏིང་ཁུག་ཏིང་བེ་གོ་ལ་འོ་ལེ་འགྲོ་ཅི་ཉིན་དོ་རུང་ཉྭ་ལངས་ངན་བེ་ལེ་ནི་ག་ལ་འགྲོ་ཁུག་ཞིག་ལེ་པ་གཏམ་སུ་རྒྱག་གོ་བ། འོ་འདི་འདི་ཉྭ་འདི་ལ་འོ་རང་གི་ཉ་ཝ་ཟུར་ཡོད་པ། འོ་རང་ཡང་ཆུ་ནང་གི་ཉ། ཟངས་ཀྱི་ཉ་ཡོད་ལེ། འོ་ཉ་འདི་ལ་འདི་ལི་མོ་ཝ་ཟུར་མེད་པ། འོ་འདི་ལི་མོ་འདི་འོ་རང་གི་སེམས་ལ་བཞག་གོ་ན་ལེ། འདི་ལ་འོ་ལེ་དག་ཆ་མ་འོ་བ། ད་དག་ཆ་ཅི་རང་མིན་པ། འདི་ལ་གཙོ་འདི་ལ་ཝ་ཟུར་ཡོད་མཁན་འདི་ཉྭ་འདི་རྐང་པ་གི་ཉྭ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་ཝ་ཟུར་མེད་ན་ཟངས་ཀྱི་ཉ་ཆུ་ནང་ལ་ཡོད་མཁན་གྱི་ཉ་འདི་ལ་ཉ་མ་འོ་བ། འོ་འདི་དེ་སེམས་ལ་བཞག་གོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདི་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ calf མ་འོ་བ་ལེ་འདི་ལ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཚ་ཝ་ཟུར་ཚྭ་མ་བ། ཚ་ཝ་ཟུར་ཚྭ་མ་འདི་ད་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན། ད་འོ་རང་གི་ཇ་ནང་ལ་ཚྭ་བླུག་དགོས་ཡིན་པ། པ་ནང་ལ་ཚྭ་བླུག་དགོས་ཡིན་པ། ད་ཚྭ་མི་བླུག་ན་ནི་ཇ་ཡང་ཨམ་ལོང་ཨམ་ལོང་། འོ་ལེ་པ་ཡང་ཨམ་ལོང་ཨམ་ལོང་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་ཟ་མི་ལམ་འདུག། ད་ལྟོ་ཟ་མི་ལམ་འདུག། པ་ཨམ་ལོང་མཉམ་དུ་ལྟོ་ཟ་མི་ལམ་འདུག། ཇ་ཨམ་ལོང་འདི་ཡང་འཐུང་མི་ལམ་འདུག་བས་ཏེ། ད་ཚྭ་འདི་ནི་ད་བླུག་གོ་རང་ཡིན་པ། ད་ཚྭ་བླུག་ཟེར་མ་ན་བྲོ་བ་འོང་ངེ་ཞིམ་པོ་འོང་ངེ། འོ་ལེ་ཚྭ་བླུག་ཟེར་མ་ན་འོ་ལེ་ཇ་ཞིམ་པོ་འདུག་མ། ཚྭ་མི་བླུག་ན་ནི་ཇ་ཨམ་ལོང་འདུག་མ་ན་ལེ། ད་འོ་རང་འདི་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ salt མ་ན་ལེ། འོ་འདི་ལ་ཚྭ། འོ་ལེ་ཚྭ་མ་འདི་འོ་ལེ་ཟ་ཅེས་ཀྱི་ཚྭ་འདི་ལ་ཙོགས་ལ་ཝ་ཟུར་ཡོད་པ། འོ་འདི་ལ་མོ་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དགོས་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཞ་ཝ་ཟུར་ཞྭ་མ་ན་རོ་མོ། ཞྭ་མོ་མ་བ། ཞྭ་མོ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་མགོ་ལ་གྱོན་ཅེས་ཀྱི་འོ་ལེ་ཞྭ་མོ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ཞྭ་མོ་མ་བ། འོ་ལེ་འདི་ཞྭ་མོ་འདི་ལ་ཝ་ཟུར་འོང་དགོས་པ། ཝ་ཟུར་རྒྱབ་དགོས་ཡིན་པ། འོ་ལེ་ཞྭ་མོ་མ་འདི་ལ་ཝ་ཟུར་མ་རྒྱབ་ན་འོ་ལེ་དག་ཆ་མ་གོ་སེ་སི་པེ་ལིང་འདི་ནོར་གྱི་ཡོད་ཡིན་པ། འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ hat མ་ན་ལེ་ཞྭ་མོ་ལ། འོ་ལེ་དེའི་སྟེང་ལ་ཟ་ཝ་ཟུར་ཟྭ་མ་བ། ཟ་ཝ་ཟུར་ཟྭ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་འདི་ནི་ད་འོ་རང་ཡུལ་ལ་ད་པ་ཞིམ་ཤོས་འདི་ན་ལེ། ཨེར་མ་བླུག་གོ་ཡིན། འོ་ལེ་ཚྭ་བླུག་གོ་ཡིན། འོ་ལེ་ད་ཟོ་བ་པ་མ་འོ་ལེ་འོ་རང་ཡུལ་མོ་གི་ཟོ་བ་པ་ཟོ་བ་པ་མ་འོ་ལེ་ཟོ་བ་མ་འོ་བ། འོ་རང་ཡུལ་གི་ད་མ་གཞི་འདི་ལ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་ཟ་ཝ་ཟུར་ཟྭ་མ་འོ་དུ། ད་འོ་རང་ཡུལ་མོ་སྐད་གི་འོ་ལེ་ཟོ་བ་ཟོ་བ་མ་འོ་ལེ་ཟོ་བ་པ་མ་འོ་ལེ། འོ་ལེ་དེ་ལ་བོད་པ་གི་གཏམ་གྱི་ནི་འོ་ལེ་འདི་ལ་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་འོ་ལེ་ད་ཟྭ་ཚོད་མ་འོ་དུ། འོ་ལེ་ཟྭ་ཐུག་མ་འོ་དུ། འོ་རང་གི་ཟོ་བ་གི་ཐུག་པ་ལེ་མོ་གི་ན་ཟྭ་ཐུག་མ་འོ་དུ། འོ་ལེ་ཁོང་ཡ་ཟྭ་ཁུ་ཡ་མ་འོ་དུ། ད་ཚིག་གི་ལོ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 ་མང་པོ་འདུག། ད་འོ་རང་ཡུལ་མོ་སྐད་གི་འོ་ལེ་ད་ཟོ་བ་ཟོ་བ་ཟོ་བ་མ་འོ་དུ་ལེ། འོ་ལེ་ད་ཚིག་ལ་ལྟ་རུ་བེ་ནེ་ནི་འོ་ལེ་ད་ཝ་ཟུར་ཟྭ་འདུག། འོ་ལེ་ད་འོ་རང་གི་ད་མེ་མེ་ནི་ཨི་བི་ནི་བཟུང་སྟེ་འོ་ལེ་ཟོ་བ་པ་ཟོ་བ་པ་མེ་དེ་འོ་ལེ་ད་ཨམ་ཇོ་ལ་འདི་རང་ཐེ་སིན། འོ་རང་འདི་རང་མེ་དེ་འགྲོ་ན་ལེ། འོ་འདི་དེ་ལ་འོ་ལེ་ད་ཟོ་བ་མ་འོ་བ་འོ་རང་ཡུལ་མོ་གཏམ་གི། འོ་ལེ་ད་འདི་ད་དག་ཆ་ལེ་མོ་སི་པེ་ལིང་བྲིས་སིན་མ་ན་འདི་ཟ་ཝ་ཟུར་ཟྭ་བྲིས་གོ་འདུག། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ nettle མ་འོ་དུ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ར་ཝ་ཟུར་རྭ་ཅ་ན་རོ་ཅོ། རྭ་ཅོ་མ་བ། ད་རྭ་ཅོ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་ལུག་ལ་རྭ་ཅོ་འགོ་ཡེ། བ་ལང་ལ་རྭ་ཅོ་འགོ་ཡེ། མ་ཧེ་ལ་རྭ་ཅོ་འགོ་ཡེ། འོ་ལེ་ད་རྭ་ཅོ་མེད་པའི་སེམས་ཅན་ནི་མང་པོ་མེད་པ་ན་ལེ། ཟ་མ་ལ་རང་འོ་ལེ་རྭ་ཅོ་འགོ་བ། འོ་ལེ་འདི་རྭ་ཅོ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ར་ལ་ཝ་ཟུར་བྲིས་གོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་ཅ་ན་རོ་ཅོ་རྭ་ཅོ་ན་ལེ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ horn མ་ན་ལེ་རྭ་ཅོ། རྭ་ཅོ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ར་ཝ་ཟུར་རྭ་བ། རྭ་བ་མ་བ། རྭ་བ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ fence མ་འོ་དུ་ལེ། ད་འོ་རང་ཡུལ་ཡ་ལ་འོ་ལེ་རྭ་བ་རྒྱབ་གོ་ལེ། ད་འོ་རང་ཡུལ་མོ་གི་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་གོ་ར་མ་འོ་ལེ། འོ་ལེ་ཞིང་ཡ་ལ་གོ་ར་རྒྱབ་ཀེ། འོ་ལེ་ཁང་པ་ལ་གོ་ར་རྒྱབ་ཀེ། འོ་ལེ་ད་གོ་ར་རྒྱབ་སེ་མ་ན་འོ་ལེ་ད་བ་ལང་ཡིན་ན་ར་ཡིན་ན་མ་ཧེ་ཡིན་ན་འོ་ལེ་ད་ཞིང་ནང་ལ་ལོ་ཏོག་ཅི་ཡིན་ན་འོ་ལེ་ཟ་མི་འགྲོ་ན་ལེ། ཡ་པ་རང་བ་ལང་ར་ཡ་འོ་ལེ་ད་ཞིང་ནང་ལ་ག་ཚོད་མེད་ལོ་ཏོག་ཟ་སེ་མ་ན་ནི་པ་རང་གྲོང་རོགས་གི་མཉམ་དུ་ན་ཁྲག་ཁྲག་ཁྲུག་ཁྲུག། འོ་ལེ་ཁྱེད་བ་ལང་གི་ཁྱེད་ར་གི་ཁྱེད་མ་ཧེ་གི་ང་གི་ད་འདི་ལོ་ཏོག་ཡ་ཟ་སེ། དེ་ཟེ་ཟ་སེ། ཨ་མ་མ་ཞིང་གཉིས་གསུམ་གི་ལོ་ཏོག་ཟ་སེ་མེ་དེ་ཡ་པ་རང་ཁྲག་ཁྲག་ཁྲུག་ཁྲུག་འོང་ངེ་ན་ལེ། ད་འདི་ཁྲག་ཁྲག་ཁྲུག་ཡོད་མི་ཡོང་གི་ལ་ཅིག་ལ་པ་རང་འདི་རྭ་བ་མ་ན་འོ་ལེ་གོ་ར་རྒྱབ་སེ་མ་ན་འོ་ལེ་འདི་ལ་མོ་རྙོག་དྲ་མི་ཡོང་གི་ན་ལེ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལ་འོ་ལེ་རྭ་བ་མ་འོ་བ། ད་འོ་རང་ཡུལ་མོ་གཏམ་གྱི་གོ་ར་མ་ན་ལེ། ད་འདི་ཅི་རང་ཡིན་པ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་དེ་རིང་འོ་རང་ཅི་སློབ་སེ་མ་ན་འོ་ལེ་ད་ཝ་བཏགས་ 12 སློབ་སིན། འོ་ལེ་ད་ཝ་བཏགས་ 12 འདི་སེམས་ལ་བཞག། སེམས་ལ་པེ་ཏེ་འོ་ལེ་ད་འདི་གི་འོ་ལེ་ཚིག་འོ་ལེ་དག་ཆ་ལེ་མོ་ད་འོ་ལེ་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དོང་། འོ་ལེ་ཚིག་དང་འོ་ལེ་དག་ཆ་མ་བ་ད་སི་པེ་ལིང་ན་ལེ། འོ་འདི་དེ་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དོང་། འོ་ལེ་ད་འདི་ལེ་མོ་པེ་ཏེ་འོ་ལེ་ད་སི་པེ་སི་པ་པེ་སེ་སློབ་སེ་མ་ན་སེམས་ལ་བཞག་སེ་མ་ན་འོ་ལེ་ད་སློབ་སེ་སློབ་སེ་པེ་ཏེ་འོ་རང་མང་པོ་མང་པོ་སློབ་སྟེ་འགྲོ་ཧུ་ན་ལེ། འོ་ལེ་སེམས་ལ་བཞག་གོ་ཡིན་པ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་དེ་རིང་དེ་ཟེ་རང་ཡིན། མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་རྟིང་མ་བི་ཌི་ཡོ་ནང་ལ་མཇལ་ཡོང་། མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།